ምን ራድዮ ክርን ገቢል ኤሪትርያ፣ በርናምጅ ትግራይት ሰላመትነ ዲብ እንቀድም፣ ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና ነነብት ህሌና። ከአደ ሰልፍ አክባር ዐድ ገለ ቀድም እግልኩም። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወምስሉ ጋይስ ለሀላ ውቁል ልኡክ ሕኩመት ኤሪትርያ፣ ማሌ ዮም 4 ማዮ ዲብ ድዋራት ዘዋይ አቅሊም ኦሮሞ ለሀላ መሽሮዕ ዐማር ማይ ወሐርስ በጽሐ። ኤሪትርይን ስካን ድወል እስካንዲኔብያ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ለአንበተው ተበረዓት ለአተላሌ ህለው። ዲብ አቅሊም ምግብ ስካን እዳራት ደዋይሕ ጸሎት፣ ለምዛ፣ ዐዲ ጓዕዳድ ወአበርዳ እግላ ዲብ ድዋራቶም ለህለየ ዓኢላት ግድዓት ሰደይት ወደው። ዲብ አመለየት ምዴርየት ከርከበት ትትበነ ለህሌት መድረሰት እተ ድዋራት ለጸንሐ መሕገዝ ምግበይት ወካልአይት ደረጀት ተዕሊም ሐል እግል ትውዴ እግሉ ክምሰል ትሰአት ሸርሐ። ማሌ ዮም 4 ማዮ 2020 ሰዓት 11 ቀደም አድህር ዲብ መዲነት ባርንቶ እዳረት ደዋይሕ ሰላም ዲብ አብያት ሰከን እበ ለጀሬት ብቆት ነድ ኦሮት ወድ 2 ሰነት ግርዝ እተ ዶሉ መይት እንደ ሀላ ሰማን ብዕዳም አንፋር ህዬ ደምዐው። እተ ለሐልፈየ 24 ሰዓት እብ ደረጀት ዐለም ለዐይ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ነቅሰት ሸርሐ። ለአቤ ርእስ አክባር ሰመጠን ሐኩም ተፋሲሉ እንደ ተለለት ቀደም። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወምስሉ ጋይስ ለሀላ ውቁል ልኡክ ሕኩመት ኤሪትርያ ማሌ ዮም 4 ማዮ እብ ረኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አሕመድ እንደ ተላሙ፣ ዲብ ድዋራት ዘዋይ አቅሊም ኦሮሞ ለሀላ መሽሮዕ ዐማር ማይ ወሐርስ በጽሐው። እታ ጀውለት ወዚር ካርጅየት ኢትዮጵያ አሰይድ ጌዱ አንደርጋቸው፣ ወዚር ማይ ወጣቀት መሀንድስ ስለሺ በቀለ፣ ረኢስ አቅሊም ኦሮሞ አሰይድ ሽሜልስ አብዲሳ ክምሰሌሁማ ረኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ለዐላ ሀይለማርያም ደሳለኝ ሓድራም ዐለው። ረኢስ ኢሰያስ አፍወርቂ ወረኢስ ውዘራእ ኢትዮጵያ ዶክተር አቢ አሕመድ ማሌ ዲብ ጠወሮት መትሰዳዳይ ሕበር ወመንጠቀት ነህድግ ወደው። ረኢስ ኢሰያስ ዲብ ኢትዮጵያ ናይ ክልኤ አምዕል ጀውለት ሽቅል እግል ሊዴ ማሌ ለሀ ዮም 3 ማዮቱ አስክ ኢትዮጵያ ለሳፈረ። ኤሪትርይን ስካን ድወል እስካንዲኔብያ በሀለት ስዌድ፣ ኖርወይ፣ ዴንማርክ ወፊንላንድ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 እግል ረዘቆት ለአንበተው ተበረዓት እብ አተላላይ እተ ለሐልፈት ሳምን እብ ተውሳክ ኦሮት ሚልዮን ክሮነር ስዌደን እንደ አትፋገረው ቅያስ ተበረዓቶም ዲብ ዝያድ 6 ሚልዮን ወ300 አልፍ ክሮነር ስዌድ ወቀለው። እብ አሳስ ላምን ሰፋረት ኤሪትርያ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈሬዕ ኖርወይ ዲብ ረአስላ እብ አንፋር እብ ብሕተ ለወደያሁ ተበረዓት 100 አልፍ ክሮነር፣ መሐበር ጃልየት ክርስትያን ሳንድ ወድዋራ 57 አልፍ ክሮነር፣ ሸባብ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ በርገን 35 አልፍ ወ100 ክሮነር፣ ከኒሰት ቅዱስ ምክኤል ስታቫንገር 25 አልፍ ክሮነር፣ ሸቃላ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ዴንማርክ 29 አልፍ ክሮነር፣ መሐበር ጃልየት ሆግ ዳላ ወድዋራ ስዌድ 20 አልፍ ክሮነር፣ መሐበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትርያ ፈሬዕ ዴንማርክ 15 አልፍ ክሮነር፣ ልጅነት ወጠን ዴንማርክ 15 አልፍ ክሮነር፣ መሐበር ጃልየት ሸላንድ ወድዋራ ዴንማርክ 15 አልፍ ክሮነር፣ መሐበር ጃልየት ሉንድ 10 አልፍ ክሮነር፣ ፈሬዕ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መዲነት ሉንድ 10 አልፍ ክሮነር፣ ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መልማ ወእስኮና 10 አልፍ ክሮነር፣ እማት መዲነት ኤልምሁልት ስዌድ ህዬ 5 አልፍ ወ65 ክሮነር ትበርዐያ። ኤሪትርይን ስካን አውስትራልያ ወድዋራ ኒውዚላንድመ ሕድ እበ ለትሸቢህ ምን ዮም 21 አፕሪል አስክ ዮም 3 ማዮ ዲበ ለገብአ ጀሚዕ ተበረዓት ሸባባት ስካን ሲድኒ 3 አልፍ ወ565 ዶላር፣ ሸዐብ ህዬ 26 አልፍ ወ435 ዶላር፣ እብ ዓመት 30 አልፍ ዶላር አውስትራልያ ክምሰል ትበርዐው ለበጽሐነ ከበር አከደ። ዲብ አቅሊም ምግብ ስካን እዳራት ደዋይሕ ጸሎት፣ ለምዛ፣ ዐዲ ጓዕዳድ ወአበርዳ እግላ ዲብ ድዋራቶም ለህለ ዓኢላት ግድዓት ሰዳይት ወደው። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ጸሎት ምን ስካን ለትፋገረት ዝያድ 123 አልፍ ናቅፋ እግል 240 ዓኢላት ካፈለት። ምን ውዛረት ድፋዕ ፈሬዕ መክተብ ቀሐውተ ለትፋገረ እክል፣ ስከር፣ ዐደስ ወዜድ ለከምክም ሰዳይት ማም እብ ሕድ ለትሸብህ ገበይ እግል 65 ዓኢለት ተህየባ። ዲብ ካርጅ ለነብሮ ውላድ ለምዛ ለነድአዉ 95 አልፍ ናቅፋ ማም እግል 49 ዓኢለት አው ሰዳይት ለትወጅበን ዓኢላት ወዘዐት። እምበል እሊ ስካን ለምዛ ለአትፋገረወ ሰዳይት አላት እግል 97 ዓኢለት፣ ስካን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጓዕዳድ ለአትፋገረዉ ዝያድ 16 አልፍ ናቅፋ ህዬ እግል 75 መዋጥኒን ልትሀየብ እንደ ሀላ፣ ስሜተ እግል ትትሸረሕ ለኢሐዜት መዋጥነት ለትበረዐቱ ብ3 አልፍ ናቅፋመ እግል 70 ዓኢላት ግድዓት ክምሰል ተሀየበት ተአመረ። ዲብ አመላየት ምዴርየት ከርከበት ትትበነ ለህሌት መድረሰት እተ ድዋራት ለጸንሐ መሐገዝ ናይ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ሐል እግል ትውዴ እግሉ ክምሰል ትቀድር ትሰአት። መዲር ለምዴርየት አሰይድ ዐብደልከሪም እድሪስ እግል ኤሬና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ለተዐደው ደረሰ ድራሰቶም እግል ለአተላሉ፣ ዲብ ቅሩቦም መድረሰት ሰበት ኢዐለት ለበዝሑ ምኖም፣ ምን ድራሰት ለአትካርሞ ክምሰል ዐለው፣ እሊ ህዬ ናይለ ድዋራት ዐቦት ተዕሊም ካሬዕ ክምሰል ጸንሐ ሐቆለ ሐበረ። ለትትበነ ለህሌት መድረሰት ከደማተ ክምሰል አንበተት፣ ኩሉ ለጸንሐ መሻክል ሐል እግል ልትረከብ እግሉ ሰእየቱ ሸርሐ። እግለ ሽቅል ታብዕ ለሀለ ሴድያይ መሀንድስ ተስፋይ ቀለታ፣ እብ ጀሀቱ ለዲብ ክፍለት ወርሕ 2 ሰነት 2020 ለአንበተ ሽቅል መብነ ናይለ መድረሰት አፍሱል አድረሶት፣ ክምሰሌሁመ መስከብ ደረሰ፣ መጥዐም፣ መካትብ፣ መርከዝ ተውዜዕ ማይ ወመዲድ ዐነድር ማይ ርሱሕ ለከምክም መብነ ክምሰል ተ ሐበረ። እግለ መሽሮዕ ለለትሐዘ አላት ዱሉይ ክምሰል ሀለ ለሐበረ ሴድያይ መሀንድስ ተስፋይ፣ ለሀደፍ እለ መድረሰት እለ ዲበ ትመጽእ ለህሌት ሰነት ድራሰት ክድመት እግል ተሀብ ክምሰል ተ ሐቆለ ሐበረ፣ እግል መሻረከት ወመሳዳይ አንፋር ቅዋት ድፋዕ ሐመዳ። ዲብ ዮም 4 ማዮ 2020 ሰዓት 11 ቀደም አድህር ዲብ መዲነት ባርንቶ ድዋራት ሰላም ዲብ አብያት ሰከን ዲበ ለጀሬት ብቆት ነድ እሳት ኦሮት ወድ 2 ሰነት ግርዝ እተ ዶሉ ሸፌዕ እንደ ሀላ፣ ሰማን ብዕዳም ህዬ እበ ለጀሬት ዲቦም ብቆት ነድ ዲብ እስብዳልየት ባርንቶ ራድኢት ገብእ እግሎም ክምሰል ህሌት ወኪል ውካለት አክባር ኤሪትርየ ሐበረ። ሒሳም መተንስየትና ገሌ ለሰዓት ለዱሉይ ለዐለ አክባር ዲበላ ተማም።